Gam dal nading. Na khawl pok pok. This meeting is being recorded. Khai mek ding aw. Kia zong, kia zong ngom phei ve, mek kul ya, mek kul lo ya. Okay. Kia zong ngom ei mek kul mo, mek kul lo, okay kici ve. Okay na mek suk lo. Live tai, live tai. Ready ma guai. Ya, kipat thei ta. Leitung mun tuamtuam a om Zomi a kuama peuh, tuni-in ah We Love Zomi min tawh na taklam uh hong len masa ing. Tuni We Love Zomi min tawh i tutkhopnate pen i deihna, i geelna a bulpi in Zogam Zomite kem a dal dinga a kip live a nei hi hang cih a masa in ah kitheisak nuam masa hi hang. Tuni takin USA We Love Zomi in ah hih banga live i khahna pen Zogama a om lai Zomite, i u i nau, i nu i pate, tangvalte ahi zongin, haksatna tuakte ahi zongin, huhna kepna dingin ah a kiphuankhia We Love Zomi hi ci-in ah a masa in ah leitung mun tuamtuam a om Zomite tungah hong tangko mun nuam masa ung. Hih live na muh uh ciangin ah hih sungah kigen thute Zogam Zomi kepna ding, dalna ding ahih manin ah a kuama peuh in ah i hun, i neihsa, i sum, i paite i sip lo a i pankhop nadingin ah tuni-in ah We Love Zomi min tawh US panin ah leitung kiuli a om Zomite khempeuh hong zawn nuam hi ung cih hong gen nuam masa ung. Tuni-in ah hih program sungah, hih hun zatna sungah Zogam Zomi a dingin ah a khatna ah thungetna tawh pang thei hang a, a nihna ah sum le pai tawh pang thei hi hang. Tua ahih manin ah hih We Love Zomi tawh sum le pai tawh kisai in ah Zogam Zomi a dingin na pan nop leh hih We Love Zomi tawh hong kizom thei hi teh cih zong hong gen nuam masa ung. Tua ciangin ah tuni-in ah a kizom in ah tuni-in ah i hunte a banbanin ah paito ding hang a, a masa penin ah President Pu in ah We Love Zomi panin ah thugenna hong neihsak leh cih zahtakna lianpi tawh a cial hi ni ei. Lungdam ngei le. Tuni-in ah kei ka min Kap Lian hi-in ah, We Love Zomi USA ah tu laitakin ah lutangpi ka sep laitak hi-in ah, We Love Zomi USA te i tup le ngim ahih leh Zogam Zomi, Zomi identity, Zogam territory le Zomi culture te kembit dingin ah i gam, i lei, i mi, i sate migilote khut sung panin ah, migilote khut sung tung loin ah i kidal zawh nading, i kepbit zawh nadingin ah ngimna kinei in ah, tua sungah tuni-in ah tu laitak bangin ah Zogam lamah i ngaihsut tak ciangin ah gal le sa tawh mun khempeuh ah mi khempeuh kipatau, galtai, ihmu man lo, gilkial dangtakin ah galmai nawk ahi zongin tampi tak kiom a, tuate sungah haksatna tuakte khempeuh huhin, panpihin, kemin, i gam i leitang i kepbit zawh nading, i minamte gal le sa lak panin ah i kepbit zawh nadingin ah, i dal zawh nadingin, ei hong nawngkaisak thei gal le sate khempeuh i dal zawh nading, i nan zawh nadingin ah ngaihsutna, ngimna kinei in ah, tua sungah Zomite kuamah kideidan lo, guptuam kinei lo, paihtuam kinei lo, Zomite mailamah tui bangin ah kigawmin i luankhop theih nadingin ah ngimna lianpi kinei a, tua tawh kituakin tuni-in ah i vekpi in ah mapang khawm dingin ah Jesu min tawh a kizawn phapha hi hang. Ei Zomite hi leh a tamzaw pen Pasian thu um i hi a, Pasian biatek Lai Siangtho zuite i hih manin, khat le khat kuamah kilungsim neih lo, kigal neih lo, kilangpan lo inah mailamah maipan khop theih nading nakpi takinah lunggulh huai hi. I mapan theih nadinginah khatna tha le ngal tawh zong ma kipang thei a, sum le pai neih le lam tawh zong ma kipang thei inah, thungetna tawh zong ma kipang thei a, tua bek tham lo inah i pilna, i siamna, i theihnate khempeuh tawh zong ma kipang thei hi. Tua hi inah tuninah a deuhdeuh inah tuipi galkai Zomite inah sum le pai le thungetnate tawh nakpi takinah maipan dinginah a kizawn nuam hi hang. In Kawlgam lama om Zomite inah zong khat le khat pau a kituh, tutna kituh, min kituh, min pha, min hoih kituh maninah khat le khat eite pen kilang neih het lo inah i kipum khat ding hun mahmah ta hi. Tua ih kei leh i galte inah ong nopneh mahmah ta ahih maninah eite pen i pankhop kul hi cinah i pankhop theih nading tuate thang pia nuam ing, ong hanthawn nuam ing. Tua hi inah tuninah We Love Zomi inah Zogam gal le sa paninah Zogam le Zomite gal le sa panah i dal zawh, i kep zawh nadingin sum le pai tampi tak kisam ahih manah tua sum le paite tawh ma nong pan nading uh tua pen ong cial phapha nuam ing. Hih live a ente, tulian a ente zonginah, mailam a en toto lai dingte zonginah hoihtakinah ong ngaihsun pha un. Hoihtakinah ong ngaihsun pha unla, bangbang hileh a beisa ah i khialh zong om ding, i bawlkhialh, i sepkhialh zong om ding, i vaihawm khialh zong om kha thei ding hi. Ahi zongin tu inah tua bangin khialhna i neih leh ahi zongin i sepkhialh, i bawlkhialhte pen kingaihsun pha inah, kikhel inah lampi man i tot theih nading nakpi takin thupi ding hi. Kawlgam buppi ong buai takteh Kawlgam ki-ukna a hoih ding i deih seluatna inah Kawlgam in democracy ngah hen, Kawlgam in SAC te zung lotkhia inah, lawnkhia, nilkhia inah tua munah mipi vaihawmna om hen ci-in tangkopih bek tham lo inah tua dingin maingatin i kalsuan laitakinah i kim i pam ah namdangte khempeuh inah amau i minam politik ong paipih uh ahih manin tua pen a thei pha ban lo Zomi sungah tampi tak ki-om in SAC te do a kingaihsunsun kim laitakinah namdang khatpeuh va do cih pen, namdangte tenna mun le mual khatpeuh va do cih pen thuman het lo ahih lam Zomite in i theih sitset ding nakpi takinah thupi ding hi. Tua ahih manin tuninah gam tuamtuam om Zomite khempeuh inah America, Canada ahi zonginah, Europe ahi zongin, Malaysia, Singapore, Korea, Japan ahi zongin, Australia, New Zealand cihte zonginah i tuntunna ah lawng khat inah, kipum khat inah Zomi lungsim va phual, lungsim pua inah i gam i leite phawk kikin mi khut sungah i kep, mi khut sung tun lo inah i dal zawh nading nakpi takinah i hanciam kul ta hi. Tua pen tuninah eite tavuan ahi hi. Nidang inah i pu i pate inah i gam i lei pen kuamah na na pia lo, ei le ei a ki-uk mite hi hanga, gal le sa i gam i lei paninah a nang a dal te hi. Tua hi inah tuninah eite in tua pen i sep zawh nawn kei leh ei khangah ei pen a gina lo suak ding hi hang. Tua ahih manah tuninah nakpi takinah i lungsimte gawmkhawm kik ni, i neihsate gawmkhawm kik ni, i thaingalte gawmkhawm kik ni cinah thang pia nuam ing. Tua hi inah tua dinginah sum le pai tawh mapanna mah pen tuipi galkaite a dinginah nakpi takin a thupi pen hi a, a deuhdeuh inah We Love Zomi USA member te inah member khempeuh inah tukum sunginah dollar 1000 tawh ma pang ding hi. In tua khitteh i minam sungah nasep nei khempeuh in zong dollar 500 tukum sunginah We Love Zomi ah ong khia dinga, tua inah Zogam ah Zomite, Zogam dal ding, Zomite dal ding, kembit ding, tua dinginah kizang dinga, a haksa, a genthei, a cimawh dongtuakte nangawn inah kipanpih ding hi cih tua pen ong tangko nuam ing. Tua khitteh business, We Love Zomi member ahi zongin, member lo ahi zonginah business nei khempeuh, a deuhdeuh inah America ah business nei Zomite khempeuh tungah dollar 2000 kingen ding hi. Zahtakna tawh, amaute muanna tawh kingen ding hi. Business a neu lian business bel om kha thei inteh, ahi zonginah business a neite tungah dollar 2000 kingen ding hi. Tua khit tak ciangin ah Zomi sungah millionaire te tungah dollar 5000 tukum sungin ah kingen ding hi. Tua bangin ah sum le paite kikaikhawm a, tua sum le paite tawh a hi thei bangbangin ah pan zawh tantanin ah i mi i sa i gam i lei a dingin ah ma kipang ding hi cih. Tua hi-in tuni-in hih ka thugen a za mi khempeuh in na sum na paite uh, a sum neite le a nei nai lote in zong hong hanciam un. Tu le tu-in bel sum a nei lo zong kiom ding hi. Ahi zongin a neite in hong khia unla, Zogam Zomi a dingin na kisem ding a, mun dang peuhmah kipaisak dek lo ding hi cih pen i theih dingin hong tangko phapha nuam ing. Tua hi-in tuni-in Zomite khempeuh tua bangin i neihsate gawmkhawmin i gam i leitangte kembit ding hi hang. Mi khut sung tun lo ding hi hang. Mailamah i gam i lei mi khut sung tung le i minam cih pen hong om nawn lo ding a, bei ziau lel ding hi. Tua ahih manin tuni-in i sum i pai tawh, i thatang le i thagui thatangte tawh, i khuaul tawh i gam i lei i minam pen humbit zo lai ding hi hang ci-in tua teng ken mun tuamtuam a om Tuipi galkai Zomite tungah tha kong piak le We Love Zomite tawh hong kizomin tua bang dan ah sum le pai donte tawh ma nong pan nadingun Jesu min tawh hong cial ing. Mailamah a munmun a om member te in business te zongin nasep nei khat peuhpeuh company a nasemte zongin hong hopih in sum hong ngen ding uh hi ci-in tua pen hih panin hong tangko hi ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Kap Lian, tu-in a kizomin la lam, la sakna hong neihsak dingin a kizomin la sakna lamah pai, la khat ngai ni-in Tawi No in la sakna hong neihsak leh ci amah a sam hi hang ei. Ei, hello, mun tuam gam tuam a om kong it maw, a Zomipihte, nakpi takin lungdam ko ing ei. Hih tengah Zogam lei ah a cih tawh maw, tua Zogam la ng sa ning maw. Bangsin thu hau bang i sut ki Haksatna i thuak laitakin ah kimkhua zing pen khua val lo ding sa. Zogam lei a Japan galkap huai bang hong a laitakin zong, tun nu luan khin, suapa luan khin, lung a ngil zaw ding hi kei. Na om ta, Zulu ma zong na siangtuang hong tutung nge. Luan khitui zal mang pa pai, Sian aw hong tawisang hi. Sian le kithei ding la hi lo a, gamtatna pan Zogam pan lakhia ni. Tua hileh Sian Mang thupha sang hi. Dan a luan khin te mei bang ceng ding hi. Zogam lei a Japan galkap huai bang hong a laitakin zong, tun nu luan khin, suapa luan khin, lung a ngil zaw ding hi kei. Na awi bang tan, Zulu ma zong na siangtuang. Luan khitui zal mang pa pai, Sian aw hong tawisang hi. Zogam lei kilbang khan na ding le Zomite miphung lungtuah na ding. Lungsian ma sang sul bang zui peuh le Sian mangin thu pha tawh hai bang hong a Zogam lei sa pan hai bang hong a lai kin zong tunu luan ki so pan pan ki lung a ngil so ding hi kei. Na oi bang ta zu lung pa zo na siang tua hong ki tung nge luan ki tui sang bang pa pai siang no hong toi sang i Zogam lei sa pan hai ta Huai bang hong a lai ka kin zong tunu luan ki so pa luan ki lung a ngil so ding hi kei. Na oi bang ta so lung pa zong na siam tua tung nge luan ki tui sa lung pa pai sia no hong toi sang i Lungdam e. Lungdam e, tawi no. Ina tuna a kizom ina Pu Thawng Suan tung panina thugen ma ai deuh leng me guai. Ale, kei ka min Thawng Khat Suan maw? Thawng Khan Suan hong ci om thei zel ina, ka min taktak pen Thawng Khat Suan hi ci tua. Hong ki meisen nuam ing. Ina tutung We Love Zomi ci tawh kisai ina i gen nop ina We Love Zomi ci pen a kiphotna zong sawt loin hi tamah le i gam hong buai tak ciang ina We Love Zomi makai teng nitak simin Zoom kitu ina bangbang ahi zong i sep thei bangmah om kei ci ina khut kilen ina Zoom ah thu kingen den hi ci tua sepkhiatna lian penpen ah tua hong gen masa nuam ing. Tua hi manin ah i gam a ding ina thungetna kinei den hi, tuni ciang kikhawl lo hi ci tua leitung bup a local Zomi pi khempeuh ina nong theipih ding una ci tua hong gen masa nuam ing. Kuamah tekin zong thu ngen dingin kong lamen a, Zomi a it lo kuamah om lo hi manin ah Zomi langpang a online khawngah a ciakciak dingin zong kuamah kong um kei a, tua hi manin ah Zomi khempeuh Zomi a kipum khat mahmah hi hang ci tua hong gen nuam ing. Tua hi manin ah We Love Zomi ina leitung bup ah mun khempeuh ah zong a dingding tam ta hi manin ah mun na sem khawm ding hang a, i gam a ding ina na lianpi cimawh dong tuakte, tuidu gilkial dangtakte ahi zong ina cimawh tuakte ahi zong ina a kisapsapna mun ah mapang ding ina We Love Zomi pen ready sa ina kiom den hi ci tua kigen nuam hang. Tua khit tak ciang ina khat ka gen tu lai hun tawh kituak ina kong gen nop khat ina bang om hiam ci le tutung kikapna i gam sungah i mun ah i mun phual zang ah kibulu ina eite na mi a sim hi peuhmah loin i inn sungah nuam taka kiom hi thial lai. I sanggamte, i nu i pa, i pitek i putekte nuam taka inn sungah i mu lai. Hong kiphawng in hong kisimsakna tungtawn ina bang gen nuam ka hiam ci le CNF te ahi zong ina online a thu a gen tak ciang ina ko ZRA te ahi zong ina ZRO ahi zong ina kap ding a pai hi kei ung. SAC te kap ding a pai hi ung a ci tawh kisai ina bang gen nuam ka hiam ci le bang hang a tua i le Khalkha lam Mindat lamah SAC te beita hiam? Bang hang a Zogam a te kap nuam sese uh hiam? Amau amau mun san a te kap lel hen la en kul i sak le ei mun a te kap ding hi lel lo hiam ci tua khat khuaisian nuam ing. Tua khit tak ciang ina Laitui khawng Muallum khawngah SAC te om lo hi, galkap kumpi om lo hi cih pen Zomi khempeuh ina a cin am pongman khat i hi nak le a theih kim dingin hong lamen in, hong lamen ing, tua hi manin ah mi khem sa ina tata nawn kei ni cih zong gen beh nuam ing. Tua hi manin ah CNA le a pawlpi a kai na tamte ina bang hangin ah hihte i khemna sungah om om lai ding hiam? Hun tampi kum tampi i thuaksate pen bang hanga en hite i khemsa sunga gamtata lai ding hiam cih zong, Zomipi khempeuh tuni-in ah live en khempeuh ahi zongin, zinga thai-a en ding khempeuh zong pilvang taka i thei mahmah dingin ah deihsak hang. Pawlkhatte in ah live-a ahi zongin online-a khan ah nidangin ah ZRO in ah, ZRA EC in ah hong sim masa hi. Tua ahih manin ah tu-in ah kisim kik hi ci hi. I tate pen a gamtat a hoih loh tak ciangin nu le pan thu kihilhin kibeng a, bet tawh a man kei leh sat a kul lai hi-in ah, tua ciang dong a man kei leh thong ah zong nu le pan a khia thei hi. Tua pen i simmawh man hi lo-in ah, i it man hi. Tua ahih manin ah nu le pa ahi zongin ah i thuk kik ngeingei leh ei adingin ah ni khan i takte hamsatna ahi zongin ah i tuah hun om ding a, tu laitakin ah Zogam galkapte in ah ei hong dopbawl mahmah laitak hi-in ah, mailam ah khasiathuai dinmun hong tun khak zenzen leh tua hun tak ciangin zong pilvang taka i om dingin ah kuamah tek zong kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah Zogam le Zomi adingin ah it in, i inn sung hong bulute khawng tawh ei panpan lai leh bang cikmah hun in ah kuamah lak ah khuasuak ngei lo ding ahih manin ah, simmawhna i tuak leh We Love Zomi in ah hih thei bangbangin neih sunsun tawh, tha le ngal ahi zongin neihsa lamsa tawh pek khat pek nih tawh kisukin ah ma kibang den ding a, hong simmawh om mah ta leh ni khat zong, leitang letmat khat zong Zomite in ah kuamah kipiak tawp ngei lo hi cih leitung bup a om ka Zomipi khempeuh zong na theihpih ding zong gen nuam ing. Letmat khat zong kipia ngei lo ding hi ci tua. Bang hun bang hun in ah simmawhna tawh hong kuan leh i tawm zaw a, i tam zaw kei zongin, i vante hoih kei zongin ah Israel-te ompih Pasian in Zomite hong ompih hi. Tua ahih manin ah kuamah tekin thu ngen ding a, mapang ding hi hang. Mailam ah hong kisimmawh ngeingei leh mapang khawm ding hi hang. Kikhen zak gawp lo-in ah pilvang takin na sep khop dingin ah kuamah tek kizawn nuam hi hang cih tua zong gen beh nuam ing. Tua ahih manin ah mailam ah i theih mahmah dingin ah mi khemsa ta kei ni. Mite khut sungah om kei ni. Ei le ei mah ki-uk ding hanciam ni. Tua namdang, paudangte'n a sim nop leh, SS sim nop leh amau gam ah va sim hen, ei gam sese sim kul kei. Bang hanga ei gam ah SS te sim dingin ah mite sam sese i hiam? I gam haltum nuam zaw maw? I deihna bang hiam cih pen ei le ei in zong kingaihsun thei pah ding hi. Tua ahih manin ah sim a kul leh en sim ni, mi sim kul kei. A hun ciang en zong i sim hun om lel ding hi. Tua ahih manin ah mi zawn se kei ni. Ei mun tek ah en sim lel ni. Mailam ah mi khemsa ta nawn lo-in ah kuamah tek mapang in ah pilvang takin ah i om dingin ah kideihsak mahmah hang. Tua ahih manin ah Zogam it taktakte in ah online ah Zogam lamlam nawn kei ni. Neihsa lamsa tawh lam ni. Tua ahih manin ah tu tungah buaina pen lai online a muhsa mah bangin ah laihuanna tawh kibang a, tua ahih manin ah i gam it taktakte tu tungin ah hong kitel ahih manin ah, tuate in it zaw cih zong gen kul lo-in ah, a it zawte kitel a, kem kua hiam cih tua kuamah tekin thei ding ahih manin ah nakpi takin lungdam hi. In ah hong gen kei ning in ah, lawmte hong gen ding om manin tua teng hong gen hi ning in ah, tuni-in ah hong en mipi khempeuh tungah nakpi takin lungdam cih tua hong gen nuam ing in ah, We Love Zomi tawh kisai in ah, sum pia khen nuam, sak le khang pan ahi zongin ah, koikoi panin ah, pia khen nuam khempeuh deng ciang zong kigen in cin, welcome den hi cih tua kigen nuam hang e, nakpi takin lungdam e. Lungdam e, Pu Thawng Suan, Zogam le Zomi adingin ah thumanpha tampi tak hong genkhia ahih manin Pu Thawng Suan tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah a kizom in ah We Love Zomi ah tu laitakin sum kepna lamah panmun a len ahi Pu Sawm Lian in ah, sum lam tawh kisai aman, tuni taka Zogam Zomite i theih ding tawh kilawm We Love Zomi i dinmun sum vai tawh kisai pulakna nei leh cih, Pu Sawm Lian a sam hi ni ei. Nakpi takin lungdam ei lawm ung. Kei ka min Din Sawm Lian hi in ah, tu laitak We Love Zomi ah sum kempi dingin ah maw, panmun ka let laitak hi cih a masa nang kigen nuam ing. In We Love Zomi pen i kiphotkhiat dan den a makaite'n zong a kicing inah hong gen khin inah, hih kipawlna pen biakna kipawlna, pansana kipawlna hi tuan lo inah, politics lam zong pansan hi tuan lo inah, Zomi a it, a ngai, a vei teng mah tawh inah kipawlkhopna hi inah, tua mah bang inah i gam le i lei ah, i gam le lei zong kem ding, i misate zong huh ding, panpih ding, khantohna tuamtuamte zong mailam hunah sep ding cih pen ngimna tampi tak om. Ahi hang inah i lamet loh laitak inah tu laitak ah thupiang zui inah i gam ah a tuamtuam i gam hong deih gawh ahi zong inah, a mi a sate mahmah zong mah tawh simmawhna tawh hong kilut inah tu laitak thupiang hang inah inn lam a om, tangvalte hi zong inah a kuamah peuh in hih theih bang inah i gam dal inah ki-om khengkhang hi maw? Inah tua tungtawn inah ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, bang phawksak kik hiam cih leh, tu lai nidang 1995 khawng ai tam maw, 1995 khawng lai. Ei, nidang in bel sang naupang kici ven. Tua CNF te, CNA te mah hi inah, i Zogam tengah hong lang mahmah lai uh. Khuakim ah i misate zong hong thahsak uh ei. Tua khit ciang sum le pai hong dong, an le tui hong dong den, hong simmawh mahmah inah, hong simmawh mahmah inah a lan laitak un ci mai ni. Inah, hih Khamtung gam lam a om a khangkhia zaw deuh, 90 khit lam a suakten tel khol lo ding inah, a tua mah a suakten bel tel mahmah in, i gam ah pen sang naupang teng lan mahmah ciang, khuakim ah pen bangbang hi leh ei i khua, ei i mun pen ei tek mah inah kem ding, huh ding ci inah, tangpi tangta kithawi inah i khuanawlte ah buk kilam, a dum kito inah, sang naupang teng lut loh nading a thau neite in thau tawh, zo thau tawh a kipang ngeingai hi inah, tua sungah khuazang bup a kipang den inah, papite, tangvalte pen zo thau tawh, nupi naupang dong a pen ahi theite inah an puak cih bang inah, i khua, i tui a kikem bit tek hi maw? Inah tua hong phawksak inah, tua mah bang inah tu laitak zong, a diakdiak inah i Zogam pen nupi naupang ahi zong inah, a kuamah peuh inah, tu laitak i siate ahi zong mah tawh, Pasian nasemte zong lut tuan lo, mi khempeuh inah nidang lai inah i gam, i khua, i tui a kikem hi inah, tua mah bang inah tun zong i gam sung, i gam i lei a bit theihna nga mi khempeuh inah ma i pan kul maw? Inah a diakdiak inah i gam dang a omte bang, i pumpi tawh va kidal thei lo, va kipang thei lo ahih ciang inah i neihsa mah tawh i pan kul ding cih hong hi inah, a diakdiak inah a fund tuamtuam a zongzong om in, a piakhiate zong, a piakhinsate zong nakpi takin lungdam huai ci ni in, We Love Zomi in zong i gam le i lei a bit nading inah ma kipang nuam, mailam hun ah zong bel sep ding tampi tak om, ahi hang inah tu tungtang a i buaina hang inah sum tam bei lo mahmah ahih ciang a, We Love Zomi inah i pan theih nading ci inah, gam dang a om, a diakdiak gam dang a om Zomipihte sungah sum hong kingen, hong kikaikhawm, hong kidong ding hi maw. Inah a diakdiak inah member sung bangah den a Pu Lam Mung bang inah dollar 1000 hong khia inah nakpi takin lungdam, tua khit ciang Sia Sawm in zong 500 hong khe khin. A tawm pen memberte, nasep neite za nga a kipe ding hi inah, tu kum sung vei bek pen 1000 maw. In hong pe khinte zong nakpi takin lungdam inah, i sum ngahsate pen a kician inah, a details deuh inah pulak ding i deih dah zong hong dong pulak ning inah, a diakdiak inah lungdamna ci ni in, tua banah ei i thalawp dandan, ei i thangah dandan a mai pan tek ding khatvei a thak inah hong challenge nuam ing maw, hong hanthawn nuam ing. Kei bang zing ciang Friday ka sai, sushi sai sem hi inah, ka sai i sel ngah khempeuh pen zing ciang hih na kha, hih i kipawlna, hih i fundraising ah khe ding kai ve. Tua mah bang a hih ei sungate zong, sai neite, sushi sai neite bang, na ni khat tha uh ci ding maw, na ni khat sel uh nong piak nading uh hong challenge ing maw. Inah i gam a ciah thei lo i te, ni khat bekbek i gam ah gal a kuan bangin kingaihsun inah, i ni khat sel teng ahi zong, restaurant te ahi zong, ei kizawh zahzah hi in cin, a tawm penpen hih tengah hong ngente ci mai ni. Zomi, Zosuan, minam a it diakdiak teng ci mai ni inah, na ni khat tha peuhmah a tawm pen nong piak nading uh hih teng pan a thak inah hong hanthawn nuam ing maw. Nasep nei win-win hoih te bel dena President pun hong cih mah bangin ah hong kiseh tawm hi. Ina hong kiseh zahzah zong piak zawh nang hanciam ding. A tawpna a pe zo i piak zawh kei le zong i ni khat tha bekbek zong pen mataw nong piak nading uh cih pen, a diakdiakin ah hiteng panin ah ken a thakin ah ngetna le challenge nang gen nuam ing. Ina sum pen a diakdiakin ah Zelle tawh zong kikhak thei in ah welovezomi@gmail.com tawh a diakdiakin ah kikhak thei hi maw. Ina Zelle khawng a zang thei lo, sum khak nuam om le zong, ya ko makai deuh teng khat peuhpeuh tungah zong kithuza thei in cin a diakdiak a kei zong nong hopih nop uh le kingah maw. Ina phone number bel hong pe nai kei deuh in, ahi hang emergency a hong hopih nuam ten ka Facebook min Gin Sawm Lian mah hi pan ah tua tengah zong dai den a nusia le uh cin sum khak dan ding ken a lem thei thei ding a hong hopih thei ding cih maw. Ina a diakdiakin ah Zelle panin ah sum khak nuamte We Love Zomi panin ah kikhak thei hi cih hiteng panin ah thakin ah hong pulak nuam ing ei. Nakpi takin lungdam hang. I hih theih bangbangin ah tu laitak i Zogam ah indamte pen cimawh thei mahmah mataw. Ina sum le pai tampi kisam ahih ciangin ah mapang ding hi hang cin ah hiteng pan a thakin ah khatvei hong zawn ing. Nakpi takin lungdam. Mimal kim Topan ah thupha hong pia hen la i gam i lei a dingin ah mataw mapang zo dingin ah mimal kim Topan i nasepnate ah hong ompih ngiat hen, hong lawhcingsak ngiat hen cih hiteng panin ah ken, tua teng gen hi ning ei. Nakpi takin lungdam ei maw. Lungdam ei le Pu Sawm Lian. In nakpi takin lungdam hang ei. Zogam le Zomite a dingin ah a thangah a huai mahmah zing cianga a sel bang pen Zogam le Zomi a dingin ah a pekhe lian ding a kigingsa om Pu Sawm Lian hi ta le member sungah a pekhe sate hi zongin ah a pe lai ding Zomi a kuamah peuh i biak Pasian in a pe zo ngiat ding le a gual zo ngiat ding Topan thupha hong pia hen o. In tuna kizom in ah Pu Zo Tuang in ah thugenna Zogam le Zomi a dingin ah ama i lungsim sunga om a suak ama i hong deihsak teng hong genkhe dingin ah zahtakna lianpi tawh sam ni ei. Lungdam hang ei. Tuni in ah a masa penin We Love Zomi kipawlna panin ah dena makaipipa hong gen mah bangin ah hong hopih kik ung cih hong gen nuam ing. Dena sum kempipa hong gen mah bangin ah Zogam dal nadingin ah sum pe nuam ten den ama genna tawmkhat email kimang pakin ah welovezomiusa@gmail.com tawh nong khak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong thum nuam ung. Tu laitakin ah Zogam ah Zomite omna i leitang, i gam i lei ah sangnaupang CNF te in ah i gam leitang ukcip dingin ah hong kipanin ah, suahtakna min paulapin ah Zogam do dingin hong kipan ahih manin ah i gam a om, Zogam a om khempeuh in i hih theih bangin ah mapang dih hang a, gal hong tun ciangin ah inn ngakte in ah an huan theih banga galkap ta ding, Zogam tangval ta ding, an huan ding, an puak ding. Tua khit ciang ei a diakin ah USA om Zomi khempeuh kong hopih nop un ah Zomi khempeuh in ah nasem khat in ah Zogam ah gamkuan a galsim a i paitangin ah a tawm pen zanga pe dih hi hang cih i vekpi in ah welovezomiusa@gmail.com ah, tukum sung i vekpi a nong khak ciat nadingun ah hong ngen phapha ung cih hong gen nuam ing. Leitungah gam tampi in ah gal kidona om den in ah tua gal kidona a tamzaw pen bang pan a, tua nung a piang khat en kik leng. Israel te pen Hamas te nong do takte UN thukhun, UN Charter Article 51-na sua bang na kici hiam cih leh, leitang neite pen amau gamdal theihna thuneihna om ahih cianga tua Israel ten tua thuneihna self defense cih thuneihna thei uh ahih cianga Hamas ten nakpi taka ong do phei takte Israel ten hih Hamas te omna gam khempeuh a vat mai in ah a nawk takteh leitung kuamah in mawhsakna mawhpaihna pe zo lo hi. Tulaitakin ah ei Zomite zong CNF sang naupang migilote in ah ong sim in ah Zomi khempeuh kithutuak a i vekpi a i do khop ding kisam hi. USA omte in i sum i pai tawh do i ding. Kawlgam a omte in, Zogam a omte in, an nek tui dawn tawh hi zong, thatang tawh hi zong, a thu tawh hi zong, gal ong om ciangin galte tawh ong pai hi ci ahi zong in ah i vekpi in ah pangkhawm dih hi a. US te in ah nidang in ah Japan te pen US te in ong do in ah, ong do takteh amau zong den a self-defense i cih UN Charter Article 51-na sungah thuneihna cih thei aih cianga tua tungtawn a Japan te in US ong do takteh tua tungtawn a amau zong US te in ah Hiroshima le Nagasaki ah atom bomb a cih tang khat tuak ong khiat takteh leitung in bang zahtaka Japan gam a mawhna piang ta leh amau gam kidalna hanga a gam a leitang uh a dalna hanga mite in a sim masakna hanga a kidalna hang uh a galdona aih cianga kuamah in tuni dong US te mawhsakna mawhpaihna pe zo lo hi. Tua ahih manin Zomite zong tuni a ong kidona ong kisimna hangin ah i vekpi in ah pangkhawm in ah gal ong tun ciangin ah, gal khat sa khat ong pai takteh i vekpi a do khawm dih hanga tua zah sawm banga i hat zawh nadingin ah gamdang a omte in i sum le paite pia in, inn lam a Zogam a omte in i thatang i neihsa an le tui tawh hi zong Zogam galkapte panpih in a thu le la tawh i vekpi in pangkhawm leng pen Zomite pen kuamah in ong zo lo ding hi cih a, tua teng tawh tha ong pe nuam ing. Tua khit ciangin ah We Love Zomi kipawlna pen US gam bek hi lo in ah leitung gam bup a om We Love Zomi gam tuamtuam ah kiphuan in tua teng ah zong na omna gam tek ah zong a makaite na hopih tek un cih ong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah We Love Zomi kipawlna makaite pen kipawlna dang tuamtuamte tawh kibang lo in ah sum le pai thu ah thumaanna cihtakna ka nei ngiat ding uh hi ci in ah Lai Siangtho tungah a khut nga ngiat in ah Pasian mai-ah sum le pai ka ne sim kei ding hi ci a kiciam ngiatte in ah muanhuai mahmah ding hi cih zong Zomi u le nau tungah ong gen nuam hi. I vekpi in ah pangkhawm dih hanga, mite in Zogam leitang gualzawh nopna, zawhthawh nopna tawh ong cip nopna panin ah i vekpi in kipawl in ma pangkhawm dih hi hang cih hih mun pan ah Zomi u le nau US gam a om khempeuh a diakdiakin ong zawn ung. welovezomiusa@gmail.com ah Zelle tawh sum le paite khempeuh tukum in ah i vekpi in i thei bangin ah ma pangkhawm ni cih ong zawn phapha ngei. Lungdam ei. Tuni a thugen siam kei, ka siam kei zong un ah a thei bangin ah nong ngaihsak man un ah lungdam mahmah ung cih ong gen nuam ngei. Ka lungdam. Lungdam ei Pu Zo Tuang in tuni takin ah Zomite a dingin ah thumanpha tampi tak za i hih manin ah lungdam mahmah hang. Leitung mun tuamtuam a om Zomite in We Love Zomi tawh kisai in ah pansum zonna a kineihna tawh kizui in ah Zogam le Zomi a dingin ah panpih nopna lungsim khensatna na neih leh welovezomiusa@gmail.com ah a hun kiciangtan lo uh thunun in ah kikhak thei hi cih tua tuni in ah hong gen nuam ing. Tuni tak a hong en, live hong en Zomi a kuamah peuh leitung mun tuamtuam a omte na tungah lungdamna hong gen nuam ung. Zogam le Zomi tungah nopna le daihna i biak Pasian in hong pia hen la, Zogam le Zomi a dingin ah a mapang zo dingin Zomite i om omna i biak Pasian in, Topa i biak Pasian in ah thupha hong pe kim ciat ta hen la. Tuni in, tuni takin ah i live khahna tawh kisai in ah tua ciangah a hial bawl ding hi ta hang a. Tuni in ah Zogam le Zomi in nang hong ngak hi cih na om omna na ciamteh in cih tua hong vaikhak nuam ung ei, lungdam mahmah ung ei.